ڈالچار نہ کنگی گپے۔ کتاب الس در، نبشتہ کار ڈاکٹر فضل خالق، شنگکار بلوچی اکیڈمی کوئٹہ۔ فوکلور بزاں السی زانشت ء گیشینگ ء ساری یک دو لبزانی سرا گپ کنگ شر بیت۔ کساس 1960 ء دہک ء ماں افریقہ ء پہ اورل لٹریچر ء یک نوکیں لبزے دیما آرگ بوت۔ اے لبز چہ دو لبزانی ہوریا جوڑ کنگ بوتگ ات، بزاں یکے اورل و دومی لٹریچر۔ چہ اے دوئیں لبزاں سیمی لبزے اوریچر دیما آرگ بوتگ ات کہ پہ سرزبانی لبزانک ء کار بندگ بوتگ ات و زوت نامدار بوت۔ اشی ء دیما بروک یوگنڈا ء یک عالمے واجہ پیو زیری مو ات۔ اے لبز ء افریقہ ء وتی سفر بندات کت و میزان میزان ء تیوگیں جہان ء شنگت و کساس ہمک زبان ء کہ اودا سرزبانی لبزانک ء واستہ پٹ و پولی کار بوگا انت، اودا اے لبز شہم انت۔ چونکہ اے نوکیں لبزے ات و یک نوکیں چیزے ء پہ جاہ و ہنکین ء وہد لوٹیت، ہمے پیم گوں ہمے لبز ء ہم بوتگ، بلے نوں اشی ء ہر جاہ ء شری ء زانگ بیت۔ ہمے پیم ء دگہ لبزے اورل ٹریڈیشن انت۔ مانا ء حساب ء و اے زبانی روایت گوشگ بیت، بلے اے سرجمیں مانائی ء صورت ء گپ ء دست ء کار ء و عمل ء پیش دارگ ء نشان ء دنت کہ چکانی بہرا را ہم چاگرد کنت گوں و پدا فوکلور ء بہرے ہم۔ دنیا ء تہا بنداتی لبزانک ء بنزہ ہمے سرزبانی لبزانک یا سینگانی باہوٹیں ہمے شدر و ہرجل انت کہ ما ردیں صورتے ء ایشی ء را گوں گیدی ء ہمگرنچ کتگ، وہدے کہ اے الس ء درشان انت، الس ء میراث انت۔ الس ایشی ء واہند انت و ایشی ء جوڑ بوگ ء ہاترا چنکا وہد زرتگ، ہم اے گوشت نہ بیت۔ انگت ہم دنیا ء بازیں ہند و جاہاں ایشی ء ہزینہ و امبار مزن کساسیں گنج و مڈی دست کپنت۔ بازیں جاہاں بے دروریں گپ، پنت و واز و دگہ سرپدی چہ ہمیشی ء در کپنت۔ بازیں جاہاں دلوشی، تژن و دومی انچیں بنگپ ہم ادا رسیت۔ بزاں ایشی ء الس ء گوں وتی زند ء ہوار گیتکگ و ایشی ء ردوم ء واستا وہد، موسم و جاور درست گیشینتگ انت۔ نمبر یک، بیائیت اے بہراں گیشینیں۔ اولی بہر ء میٹریل کلچر کہ واجہ واحد بزدار آئی ء را جسدی ربیدگ یا ڈیکی ربیدگ گوشیت۔ دوچ بزاں دست ء گدانی پیم و رہبند، ایدگہ دست ء دوچ چو کہ کرینہ، پل، چکن و دگہ السی پوشاک چو کہ پاگ سرا کنگ، چادر بڈا کنگ، زہم لانکا کنگ، السی درمان و تہلگ، جنگل و کوہی یا دگہ وردن و وراکی ازباب، دست ء سرا جوڑ کتگیں لیبوک، ہاک، گد، دار، سنگ و دگہ پہ بدی و بدواہیاں نشان و نقش، براہداریں ہائن ء ازباب، چو کہ زہم، کارچ، نال، تپنگ و دگہ درنجگی ازباب، دستی عکس و نقش، نپاد، لیپ و دگہ انچیں چیزانی دوچگ، پالام، رہت، گوالگ و دگہ ہمے رنگیں چیز، گدان، کل، کاپر و کرگین، واڑ و پل جوڑ کنگ، ڈائریکشن، بزاں گوات ء نیمگ ء نشان دیگی چیز، ملکی و دمگی بانبندی دار ء کار چو کہ واڑوئی و دگہ۔ اے وڑا ما جسدی ربیدگ ء گیشینت کنیں، بلے بازیں انچیں بلکیں بنت کہ چہ من سر اتکگ انت، بلے دگہ دوستی ء پٹ و پول گہتر بیت، آ اش دیما کاریت۔ نمبر دو، دیمتری بہر ء ما کسٹمری لور یا دودی زانشت گوشت کناں کہ ایشی ء تہا میڑہ، کرم و ہمباز، واڑ و پل، حیوان و ایدگہ ساہدارانی دارگی جاگہ، عید، السی ناچ و صحبت، السی درمان درگاہ، خاصیں جر و پوشاک، خاصیں اشارہ و قطی، کلاگی، توازئی رنگ، جوڑ کنگ و گد گورا کنگ، بہروپیہ، بانڈ، مسخرہ، سوداگری و باپار ء نشان، مسکرائی و دلوشی، دیوان و اے عمل ء بہرے بوگ، خاصیں علامات، شست و ایندگہ لنککانی سرینگ ء مانا، علاج ء واستہ ہنر و کسب زانتی، ماہیگ ء ٹیل ء کاربندگ، چکر روک، پنی، لانٹی و دومی ہمے پیمیں۔ سیمی بہر ء حساب ء مئے دیم گوں چکانی زانشت بزاں لور ء نیمگ ء انت۔ لیب و گوازی و آہانی تہ ء گوشتگیں کسان کسانیں پربند و سوت، چاچ، زبان، شترانکو، بچکند و کلاگی پسو، ریٹورٹ، لولی، نازینک، رسمی تینگ، ٹوسٹ، کہ پہ مردمے ء تنگگ و گپ درشانگ بیت۔ روسٹ، مسکرائی کنگ، چیوا کنگ، مردمے ء شرف ء یا واقعہے ء کلاگ زیرگ، میتگانی لیبجاہاں مجلس و جست و پرسی، گپ و دیوان و ہمے وڑ و دگہ بازیں۔ نمبر چار، چونکہ مئے بنی بنگپ کہ آ اے کتاب ء بنیاد انت، وربل لور انت۔ وربل لور ء مانا زبانی و لور ء مانا زانشت انت۔ ایشی ء را کہ ما گیشواری ء نیمگا ببراں، گڑا چوش بوت کنت۔ رنگی پربند، بالاڈ، جنگی پربند، بزاں ایپک، دراجیں قصہ و داستان، نیک دعائی، سلام و دعا، ہالگیری، تلاوت یا الہان گوں زیمل و وشگٹیا، جنتر منتر، دم و چف، سوگند پہ بدی و بدواہی، سوگند و مسام، مزن مری قصہ، دیم پہ دیم کنگ یا مقابلہ کنگ، دلوت و ساہدارانی بابت ء گپ ء قصہ، عقیدہ و منگ، سر و بن کنگ، چاچ، زار کنائینگی، ہژم دیائینگی گپ، اشارہانی تہا شبین پیش دارگ، السی زیمل، بگو و دومی، السی پربند و سوت، السی گشتانک، دراجیں قصہ، جنی، پری، دیہی و بلاہی قصہ، دراوات و وشواہی و ہوٹلی، بزاں جوکس، زہیری گونگیں برز گوانکی، السی جاہاں، چو کہ پوئی و پسیلاں، دگانی کش و کراں نبشتگیں گپ، وشکندی، توازئی، ریشکندی، گپ و سوت، نازینک و لولی، قصہ و داستان، سوگند ء حسابا منگ، ردیں زانشت، بزاں فیک لور، واب ء ساہتاں دعا، بتل، لبزانی تہا گران و مسکرائیں پسہ، ریٹورٹ، زبان، شترانک و لبزانی لیب، بگو و دومی گوشتگیں پربند ء جہل و برزیں دروشم۔ بلے چریشاں جتا اردو ء نوشتگیں کتاب فوک لور کی پہلی کتاب ء تہا واجہ مظہر الاسلام اے بہر و بانگ ء دو وڑا کنت۔ الف، غیر مادی یا نظریاتی، سینگانی وسیلہ ء دیما اتکگیں دود۔ نمبر دو، السی قصہ۔ سے، السی مہری قصہ۔ چار، مہر و زمبل کشی و دلاوری ء پربند، السی پربندانی تہر و دگہ دگہ۔ پنچ، چکانی لیب و پربند۔ شش، شہکور، کوہنیں ماڑی و دمگاں گوں ہمگرنچیں قصہ۔ ہپت، دلوت و مرگانی قصہ۔ ہشت، دود و ربیدگی ٹولی، پہوال و آہانی رسم و دود۔ نو، درگاہ، قبر و زیارت۔ 10، میڑہ و عرس۔ 11، تہمات و شرک و پال شگون۔ 12، عقیدہ و منگ۔ 13، سور و سانگ، پیدا بوگ و مرک ء رسم، مذہبی رسم۔ 14، وشکندی بزاں مزہ، بانڈ، باٹ، نٹ، سوانگی و میراثی۔ 15، بتل، گوشتن، بولی و اکان۔ بے، السی میراث ء مادی بزاں جسدی پہلو۔ یک، دار ء کار بزاں واڑوی۔ دو، دار ء سرا پاچکائی و جندر ء کار۔ سے، دیات ء کار بزاں جیولری، بزاں سہت و سہر۔ چار، سنگ ء کار۔ پنچ، چمڑا یا سیل و پوست ء سرا کار۔ شش، کاگد ء سرا کار۔ ہفت، ہڈ ء سرا کار۔ ہشت، درپ سازگ، جوڑ کنگ ء کار۔ نو، گالی و دومی چیرگیج۔ 10، چاپگ ء کار۔ 11، رنگ۔ 12، موتیانی بزاں بیر ء کار۔ 13، گوٹا ء کار۔ چار، کڑائی بزاں ایمبرائڈری ء کار۔ 15، کڈی۔ 16، پوشاک۔ 17، گوپگ ء کار۔ واجہ ہمے کتاب ء تاکدیم 19 ء نوشتہ کنت۔ فوکلور جذبے اور سوچ کے منہ زور پرندے کی لمبی اڑان ہے۔ یہ پرندہ اس وقت تک محو پرواز رہے گا، جب تک عوام زندہ ہیں، ان کے اعتقاد زندہ ہیں، رسم و رواج زندہ ہیں۔ کچھ دن اور صدیاں پیچھے رہ گئی ہیں اور کچھ آگے۔ اسی لیے فوکلور بھی وقت کے ساتھ ساتھ پھلتا پھولتا اور آگے بڑھتا رہتا ہے۔ ممکن ہے آج کوئی ایسی چیز عام ہو جائے جو آنے والی نسلوں کے لیے فوکلور ٹھہرے، جیسے صدیوں کا سفر طے کر کے ہم تک پہنچنے والی روایات ہمارا فوکلور ہے۔ ہمے وڑا فوکلور ء لہتے زانتکار وربل آرٹ، گوشگی ازم ء نام ء ہم دنت، بلے انگت دگہ لہتے ایشی ء را زندمان ء راہ، وے آف لائف ہم گوشیت۔ بزاں بازیں مردماں بازیں نام داتگ انت، چو کہ توہمات، سپرسٹیشن و سینگ چہ سینگ ء آیوکیں سرزبانی لبزانک، اورلی ٹرانسمیٹڈ لٹریچر ہم گوشیت۔ بلے اگاں ہورت گندی بہ کنیں، گڑا اے درست فوکلور ء بہر انت۔ و فوکلور یا السی زانت وت مستریں گالبندے پریشی ء۔ ایشی ءِ گیشتریں بہر سرزبانی انت، پمیشکا میتگ میتگ ءُ لوگ لوگ ءَ مردماں یات بیت ءُ ایشی ءِ ساچوک یکے نہ انت، بلکیں تیوگیں الس انت یا مہلوکانی ٹولی انت۔ لور ءِ مانا نالج یا زانت ءُ سرپدی یا یک بنگپے ءِ بابت ءَ معلومداری ءُ فوک ءِ مانا مہلوک، الس یا مردم انت کہ چہ جرمن لبز فوک ءَ در اتکگ ءُ خاص پہ نہ ونتگیں مردماں گوشگ بیت، بلے دیمترا اے نیم وانندگیں مردماں ہم چاگرد کنت گوں۔ بزاں فوکلور ہما زانت ءُ سرپدی انت کہ بنی آدم ءَ را تاں وتی ہوش ءُ گیرانک ءَ گون انت ءُ سرجمیں علمانی ماتیں گوشگ بیت۔ ایشی ءِ زانت چہ مہلوک ءِ جند ءِ نیام ءَ در کیت ءُ ہوار ہواریں صورت ءَ پیدا بوگ ءَ بگر تاں مرک ءَ ہمراہداری کنت۔ ہوریں نند ءُ پادا، لیب ءُ گوازی، درد ءُ دور، وشی ءُ غم، مرک ءُ میران، سرمچاری، شادہ ءُ زند ءِ ایندگہ درستیں رہبنداں ساحل انت۔ زمین ءِ ساخت، رواج ءُ روایات، وردن ءُ ہر روچی گزران ءُ ایندگہ نفسیاتی جیڑہ اے ردا مزنیں کردے دارنت۔ ہمے پیما چریشاں ابید لوگ ءُ جاگہ، کشارکاری ءِ کمک دیوکیں ازباب، ماہی گیری ءِ کمکی ازباب، مالداری ءِ کمکاری ازباب ہم اے درچ ءَ بے بنت۔ گیشتر ڈلگیں صورتی ءَ اے گیشواری ءَ ہم بچار ات۔ نمبر یک، وربل لور چہ لبز یا گپانی سرا دیما اتکگیں زانشتے۔ نمبر دو، میٹریل لور چہ دست ءِ کار ءِ سرا دیما اتکگیں زانشت۔ نمبر سے، کسٹمری لور عمل یا عملی کار ءِ سرا دیما اتکگیں زانشت۔ مئے بنگپ وربل لور انت۔ وربل لور گپانی یا لبزانی زانشت ءَ را نثر ءُ شاعری ءِ تہا بار کنیں ءُ آئی ءِ بازیں تہراں پدا یک یک ءَ گوں درور ءَ دیما کاریں۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ءَ لائک، شیئر، سبسکرائب بکن۔